Urhobo wa do, ekpako mẹ mi guẹ o. Urhobo ọvuọvo, me guọnọ ta kpahen ibieta re vwo si ẹbe rẹ Urhobo, different words used in writing Urhobo language. Definitely, ọmrẹvughe. Indefinite, jẹmrẹvughe. However, ẹkẹvuọvo. This, ọna. These, ena. And, kugbe. That, ọyen. Those, eyen. Disdainfully, iphiphiaro. Hello, mavọ. What, idie. Which, ọvọ. Who, ono. Very, nabọ. Example, udje. For example, kirudje. Where, tivọ or asavọ. Type, oka. Style, oka. Difference, ofẹnẹ. Meanwhile, dedevwo. Until, bẹsiẹye. Meantime, bọkeye. Manageable, okuba. Among, among, usun. Between, uvwre. Instead, ukpe. There, etiyin. Here, etinẹ. They, ayen. Them, ayen or eyen. Please, biko. Somewhere, asavọ. Somewhere, asavo. Somewhere, asavo. Because, fikirẹ. Because, fikirẹ or fikiridie. Nevertheless, dedevwo. Some, evo. Some, evo. Unless, jokpẹnẹ. Almost, joma. Before, kẹsiẹye. Kẹsiẹye. Later, siẹfa. Sudden, kpregede. Kpregede. You, wẹ. Your, wẹ. With, vẹ. Will, ka. Let, let, jẹ. Jẹ, let, jẹ. Can, sẹ. Se, se. Can, se. Of, of, rẹ. Of, rẹ. Us, ohwo. We, avwanre. About, kpahen. About to, about to, ọ guọnọ. About to, ọ guọnọ. On, kpahen. Necessary, ofori. Equal, abavo. Occasionally, ọke fiọke. Nẹ ọke fiọke, occasionally. Sometime, ọkiọvo. Uyono rẹ ephẹrẹ rẹ Urhobo, Urhobo language class. Me guọnọ ta kpahen eta iruo, verbs. Eta iruo, verb. Hwẹ, laugh. Kidia, sit down. Djonẹ, run. Yanran, go. Mọ or yare, come. Ru, act. Ọrhọnvwekugbe, agree. Kẹ, give. Nọ, ask. Ghwọrhe, bring. Bọn, build. Se, call. Yerin, climb. Rhurhu, close. Viẹ, cry. Gbeha, dance. Evwerhẹn, dream. Da, drink. Re, eat. Ruo, ruo, enter. No, exit. She, fall. Ruo, fix. Si, write. Kerhọ, listen. Rhie, open. Rhie, open. Mudia, stand. Hẹrhẹ, wait. Eha, play. Roro, think. Hwẹ, laugh. Ta, talk. Kperi, shout. Djẹ, run. Kidia, sit. Do, throw. Do, throw. Kperi or van, yell. Yinvwin, dare. Pho, jump. Gba, grab. Dẹ, buy. Short sentences and questions. Die wọ cha ria? What will you eat? Me yare? Should I come? Die wọ tare? What did you say? Die mi ru kẹ wẹ? Die mi ru kẹ wẹ? What should I do for you? Mudia etinẹ, stay here. Me yanran, I'm going. Todẹ, see you tomorrow. Mi re sherhẹn, I'm going to sleep. Nẹrhovwo wo ki sherhẹn, pray before you sleep. Omamọ evwerhẹn, good dream. I think I'm gonna end my lecture for this weekend here for today. Now, next class, we are going to talk about another more interesting topic. Thank you very much. Urhobo e, orere vwiẹ sa o. Mane urhobo e, orere vwiẹ sa. Urhobo koko re ọgbare. Urhobo e, orere vwiẹ sa. Obo urhobo je vwe na, asafa je vwẹ atiọye. Ẹdẹ ba me rhe akpọ otọ urhobo me wan re. Urhobo e, orere vwiẹ sa o, a rioma. Do, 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 ihwo Urhobo mi ni wa do. Mi yere ovwan, wa do, a mrẹ kẹ siẹfa o.